Мүнөөдэр минии элидхэлэй сэдэб хадаа Жамсарано Цыбен, манай Һүдэнтэ нютагай эрдэмтэн, зүүн зүгүүдые шэнжэлэгшэ, Буряадай түрүүшын эрдэмэй доктор, СССР-эй эрдэмүүдэй академиин гэшүүн-корреспондент, литературовед, фольклорист, буряад-монголшуудай бэшэмэл һургуудые суглуулагша, публицист, юрэнхы һургуулида һургуулхын түлөө идхагша, дэлхэйн соёлой классигуудай зохёолнуудай бэлигтэй оршуулагша, түүхын, соёлой зохёолнуудай автор тухай нэгэ бага нэмэри материал хэлэхэ һанаа. Хори буряадай угсаатанай шарайд омогой, Хойто Агын отогой управлениин зайһанай бүлэдэ түрэһэн. Шэтын гурбан классай училищи дүүргэһэнэй удаа Петербургда Пётр Бадмаевай гимназида саашадаа амжалтатай һуралсажа байтараа, үнэн сурталай шажанда ороо гэжэ баалуулхадаа, гимназияа орхихо баатай болоһон байна. 1898 ондо Эрхүүгэй багшанарай семинари дүүргэжэ, Петербургын университедтэ һурахаяа ороһон юм. Үшөө Эрхүүдэ һуража байха үедөө фольклористикада һэдэбтэй болоо, харин университедтэ һураха үедөө Ольденбург, Клеменц, Руднев, Котвич гэхэ мэтэ багшанартай харилсаха хубитай байгаа. Нэгэдэхи курсда һуража байха үедөө фольклороор айхабтар наряар хүдэлхэ онол аргануудта түгэс һуража, зунай амаралтын үедэ академиин даабаряар, энэмнай 1903 он, Эрхүүгэй губерни экспедицидэ эльгээгдэһэн байна. Эндэ элитэ ехэ хэмжээгэй үльгэрнүүдые, «Аламжа Мэргэн», «Айдуурай Мэргэн» болон бусад зохёолнуудые бэшэжэ абаһан байна. Энэ ажалайнгаа түлөө университедэй багшанарай болон академиин эрдэмтэдэй магтаалда хүртэхэ габьяатай байгаа. Жамсарано эпосуудые эрхимээр суглуулдаг гэжэ элирээ. Дундада, Зүүн Азиие шэнжэлхэ дурадхалнууд Ородой эрдэмүүдэй академиин зүгһөө, Ородой географическа бүлгэмһөө ородог болоо. Тиин 1903 онһоо 1907 он болотор жэл бүри эрдэмэй экспедицинүүдтэ ошодог. Тиин дахяад Эрхүүгэй губерниеэр, удаань Халха Монголоор ябаа. 1906 ондо Эрхүүгэй губерниин үльгэршэн Маншуд Имигеновһээ буряадай баатарлиг «Гэсэр» эпосые бэшэжэ абаһан байна. Һуралсалаа түгэсхөөд, 1907–1908 онуудаар Санкт-Петербургын университедэй зүүн зүгүүдэй хэлэ бэшэгэй факультедтэ монгол хэлэ бэшэгэй багшаар хүдэлөө. 1909–1910 онуудаар Гадаада Монголой хошуунуудаар ажаһуугаа. 1911 ондо Ононой хамнигадтай харилсаа. Харин 1912 ондо Котвичэй хүтэлбэрилһэн Орхоной экспедицидэ хабаадалсаа. Энэ аяншалгын үедэ Цыбен Жамсарано аман зохёолой, лингвистикын, археологиин шухаг материалнуудые суглуулжа, Петербург хотын архивууд болон музейнүүдтэ дамжуулһан габьяатай. 1911 оной хоёрдохи хахадһаа Богдо гэгээнэй гүрэн түрын гэгээрэлэй асуудалнуудаар советнигоор хүдэлжэ байгаа. Удахагүй 1912 оной март һарада Монгол гүрэнэй засагта соёл болон гэгээрүүлгын асуудалнуудаар программа зохёогоо. Тэрэ Үргөөдэ болон аймагуудаар хитад, ород хэлэ шудалхатай эхин шатын болон дунда һургуулинуудые нээхые дурадхаа. Тиин Монголой МИД-тэ түрүүшын һургуули нээгдээд, өөрөө Жамсарано тэндэнь заадаг байгаа. 1913 ондо монгол һурагшадай түрүүшын бүлэг үхибүүдые асаржа, дунда һургуулида оруулхадаа, түргөөр ород хэлэтэй болохын түлөө ами амяарнь айлнуудаар байлгаа. Үргөөдөө Жамсарано «Шэнэ толи» гэһэн сэтгүүлэй гаралгада нүлөөлжэ, тэрээн дотороо Коперник, Галилей болон бусадай эрдэмэй нээлтэнүүд тухай, мүн юртэмсын геоцентрическа байгуулга тухай, географиин болон естественнэ эрдэмүүдэй нээлтэнүүд болон мэдэсэнүүдые толилуулдаг һэн. Тэрэнэй хажуугаар Ниислэл Хүреэнэй сонин бэшэг «Столичные новости» гаргуулжа эхилээ. Тэрээн дотороо Монгол гүрэнэй политическэ байдалда, соёлой болон экономикын һалбарилгада зорюулагдаһан асуудалнууд харагдадаг байгаа. Монголдо Жамсарано юртэмсын бии бололго тухай, газар дээрэ амидаралай мүндэлэлгэ тухай номуудые хэблүүлээ. Географияар, космографияар тоолмжонуудые гаргуулаа. Монгол хэлэндэ Европын авторнуудай зохёолнуудые: Жюль Вернын «15-тай капитан», Толстойн «Буддын намтар», Джек Лондоной, Джованни Боккаччогой болон бусад рассказуудые оршуулаа юм. Монголшууд болон буряадуудай дунда Ганстримэй «Хүхэ туг», «Хүхэ Монголой хүхэ туг» хэмээхэ тус үргэн олон уншагшадай һонирхол татаһан түүхэтэ туужа оршуулан хэблүүлээ. Тэрэнэй хажуугаар түүхэ этнографиин шэнжэлгэнүүдые ябуулаа. Жэшээлхэдэ, дархадуудай, Хүбсэгэлэй уряанхайнуудай, казахууд болон эвенкнүүдэй, торгууд, хошууд, чахар, дариганганай, Алтайн уряанхайнуудай уг гарбал болон ажабайдал, ородой харьяата буряадуудай ажабайдал, Чингис хаанай алтан һургаалнууд болон бусад. 1920 ондо Монголой хубисхалай хүдэлөөндэ хам оролсоо. 1921 оной мартын эхеэр Хяагта хотодо МНРП-гэй учредительнэ хурал үнгэрһэн байна. Энэ партиин түсэблэлэй автор Цыбен Жамсарано байһан. Арадай хубисхалай Монголдо илаһанай һүүлээр засагай болон Арадай намай бүридэлдэ ороһон байгаа. Дотоодын яаманай сайдай орлогшоор, экономикын зүблэлэй гэшүүнээр, гүрэнэй банкын зүблэлдэ, Эрдэмэй хорооной эрдэмтэ секретаряар, Монгол гүрэнэй түбэй шалгалтын комиссиин ударидагшаар хүдэлһэн габьяатай. Жамсарано монгол арадай хүгжэлтэ тухай тусхай өөрын һанамжатай байһан. Тэрэ монгол хэлэтэй арадуудые нэгэ гүрэн болгон нэгэдхэхэ бодолтой һэн. Халха Монгол, Дотор Монгол, Буряад гүрэниие, Хальмагые Синьцзянай болон Тувагай монголнуудтай ниилүүлжэ, Хитад, Ород, Япон гүрэнүүдһээ амяарлалгажа, бэеэ даанги гүрэн байгуулха гэжэ найдадаг һэн. Гадаада политикада Монгол гүрэн Швейцариин жэшээгээр нейтральна байдал баримталха гэжэ тоолодог байгаа. Тэрэ үедэ Ород гүрэндэ үмсын зөөри үгы хэжэ, хамтын зөөри гээшэ урагшаа хүгжэхэ замай түлхисэ гэжэ тоолодог үе байгаа юм. Цыбен Жамсарано Монгол гүрэн өөрын онсо шарайтай, марксизм-ленинизмын номнолһоо илгаа ехэтэй гэдэг байгаа. Монгол гүрэнэй социализмда орохо онолой нэгэн хадаа гүрэнэй капитализм болон кооперацида оролго гэжэ тэрэнэй гүрэнэй хүгжэлтын программа дотор хэлэгдэһэн. Тэрээнтэй хамта хүдөөгэй хубиин ажахынууд мүн үлөөгдэжэ баяжуулагдаха. Тэрэ эндэһээ эхилжэ «Баяжагты» гэһэн уряал дэбжүүлээ. Эб хамта нэгэн байхын түлөө ангиин тэмсэл буруушаадаг, болгоомжогүй алхамуудые, урагшагүй туршалгануудые бү хэгты гэжэ һэргылдэг бэлэй. Эндэһээ эхилжэ гүнзэгыгөөр бодожо үзэһэн хубилалтануудта тэрэ найдадаг, мүн соёлой хүгжэлтэ дээрэһээ түлхигдэлгэ ба захиралтаһаа холо байг гэжэ хэлэдэг байһан. 1932 ондо Цыбен Жамсарано Монголһоо Зүблэлтэ гүрэнөө бусаагдажа, Ленинградта СССР-эй Эрдэмүүдэй академиин Зүүн зүгүүдэй институдта хүдэлөө. Энэ хаһада өөрыгөө тэрэ ехэ эрдэмтэн шэнжэлэгшэ гэжэ харуулаа. Тэрэнэй аша габьяа үндэрөөр сэгнэгдэжэ, СССР-эй Эрдэмүүдэй академиин президиум филологическа эрдэмүүдэй доктор, Эрдэмүүдэй академиин гэшүүн-корреспондент гэһэн нэрэ зэргэнүүдые олгоо. 1937 ондо гашуудалта үйлэ боложо, Цыбен Жамсарано тушаалгаһан, панмонголист гээшэ гэжэ гэмнүүлһэн. 1942 ондо ГУЛАГ-ай түрмэдэ наһа бараһан.